Christian de Grâce Kombele One. Christian de Grâce, bon, réponse, mo poser question ape. Après mbi wara question ti mo gi après, mais question ti mo ni ayeke, non, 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 Christian de Grâce ayeke na fin ni, ayeke numéro 50. Bon, mbeni ita ti mbi aposer question, iri ti lo agirisa mbi ge, mbi pensé lo yeke zo ti mbage ti kilomètre 5. Bonjour, professeur, son excellence, monsieur le ministre. Durant l'élection passée, vous avez dit qu'une fois que vous deviendrez président, vous allez faire écraser kilomètre 5 et faire en sorte que ce quartier devienne une base militaire. Qu'est-ce qui vous a poussé à réagir ainsi ? Est-il possible qu'une base militaire soit dans un milieu urbain ? Pourtant, ce quartier, il y a des réfugiés, des veuves, des filles violées, des femmes victimes de toute violence, des orphelins. Que ferez-vous d'eux une fois faire de leur demeure une zone militaire ? So, tënë so mo tene so, ayeke taa tënë. Mbi tene lani, mbi tene tongana asoro mbi lani, 5 kilo, mbi yeke sara titene aga base militaire. Fade e yeke wara mbeni ndo so ayeke bien titene e reloger a-ita ti e so alango kâ. Parce que base ti 5 kilo, comme mo diko na ya ti tënë ti mo ge so, mo ye tene tënë ti mo tene aréfugié, aveuve, afille violée, aorphelin. Baa, kilomètre 5 so a iri atene Gbaya Dombia, centre ni so ayeke commercial, ayeke partie so ge si a-ita ti Tchad so ala ga ge, même a iri atene ala nationalité, wala ayeke na nationalité ape, ala bi kpale mingi. Jusqu'à kpale ni angba jusqu'à laso. Mais mbi ga président ape. Et puis mbi peut ti conseiller na zo so aga président ape, puisque lo yeke na projet ti lo nde. Mais tongana mbi laa fade lani mbi yeke président, ka mbi yeke zia base militaire kâ. E yeke sara quartier ni aga mbeni camp militaire annexe tongana mbage ti Kasaï. Parce que jusqu'à laso, mbi baa depuis 4 ans, nouvel ordre centrafricain, mbi yeke tene ande à partir ti 1er juillet. E leke commissariat kâ, kpara ala fâ ni. Adépensé nginza laso asi même 1 milliard awe. Aleke commissariat bien titene autorité ti l'État aga kâ, afâ ni. Ye so kue asara titene autorité ti l'État aga, afâ ni. Ayeke sara ngia na ngombe? Ayeke sara ngia na ngombe ape. Ni laa mbi tene tongana lani mbi laa mbi yeke président ni, ka kilomètre 5, ayeke reloger azo, ayeke mu mbeni nzoni place titene amu na ala, ayeke zi ala kue ape. Mais gi place ni so ge so, ayeke périmètre ni ge so, ayeke ga base militaire. Titene siriri aga na ya ti ndo so aussi. Apeut ti leke abase militaire na ya ti ville aussi, ce n'est pas exclu. Mais comme mbi laa mbi président ni ape, et puis mbi ga président ape, mbi peut ti tene mbi influencer mbeni zo so ayeke na projet ti société ti lo, titene lo sara projet so mbi sara so ape. Parce que quand même, 5 kilo aye ti ga baa mo tene mbeni État dans un État. Banditisme ahon ndo ni. Banditisme ayeke na Boy-Rabe. Lani anti-balaka aye ti sara mara ti so ala sara kâ so. Kpa, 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 arrêté. Ahunzi awe. Na 7e, na ndo gi pareil. Mais affaire ti 5 kilo ayeke affaire ti amusulman centrafricain ape. Affaire ti 5 kilo ayeke affaire ti amolenge ti kodro ti Centrafrique ape so alango na Centrafrique ape. Affaire ti 5 kilo ayeke affaire ti a-ita ti e so alondo na Tchad. Aga ge si aga ayeke buba ndo. Baa vérité ni laa. Mama, tongana azo so ama tere bien na kilomètre 5, ka ye so ayeke hunzi. Parce que amu ala azo ti kilomètre 5 na otage. Ala so ayeke lango na quartier Mamadou Mbaïki so. Gbâ ti acentrafricain so ayeke kâ so. Centrafricain musulman ou centrafricain chrétien, gbâ ti ala ayeke kâ. Mais ambeni azo so tënë ti zembe, tënë ti ngombe, ala mu mara ti so ala yeke sara na kodro ti ala ti fango tere kâ, ala ga ni ge so. Ala laa ala buba ya ti kilomètre 5 so. Mais mbi yeke na mbi tene na mo mbi yeda na peko ni. Tongana lani mbi ga gbia ti kodro, kilomètre 5 aga base militaire lani awe. Parce que avoro lê gbâ. Aleke commissariat ndele ti nzoni ti ala awe. Ti bata ala na place ti commerce ti ala awe. Tokua apolicier kâ, ala mu apolicier, akanga apolicier, aza na ya ti ada, akanga yanga ndali ti ala. C'est pas normal. Merci na question ti mo ni, ita ti mbi. Merci. Bien. Bon, mo tene mingi, bon, mo baa, mo tene acommunauté musulmane ti Centrafrique abaa pasi mingi. C'est vrai. Azo amenacer ala, azo asara sioni na ala, même na ya ti bureau administratif, na acontrôle frontalier, dans les écoles, tout ça là. Baa, ye so asara so gi ndali ti asioni azo so si ayeke londo na ambeni kodro wande, aga ayeke buba ndo so laa, aga ayeke buba iri ti ala so. Mo baa. Aga azo ti turugu kpale. Na ya ti aturugu kpale mo ga ti ma iri ti ala so. Gi azo so ayeke gi na mara ti iri ti azo so alondo na kodro ti a-ita wande kâ so. Gi ala aga, ala yeke na li ni. Amercenaire so ayeke na li ni so. Mo ma gi iri ti ala. Mo yeke ma gi a-Alkatim. Mo yeke ma gi a-Darassa. Mo yeke ma gi a-Abdoulaye. Mo baa. Ye so asara si ngonzo ayeke gbu azo so laa. Mo tene adétruire amosquée mingi. Mais na temps ti bera so, c'est de part et de l'autre. Amosquée ati so ayeke nzoni ape. A-église ati so ayeke nzoni ape. Ambeni ague même jusqu'à na Fatima, mo baa, na tere ti kilomètre 5 kâ, ti gue ti li ya ti église, ti fâ bua ni, ti fâ azo kirikiri so mo baa awe. Hein? Anti-balaka ague ayeke mu aPeul, ayeke fâ go ti ala. Hein? Ague ayeke fâ a-ita ti ala gi na mbana ti ndingo bagara ti ala. Hein? Aturugu a-arrêter camion so, il faut afouiller a-ita ti amusulman so ekuta bongo titene amu nginza na tere ti ala. So ayeke na lege ni ape. Hein? Ni laa mbi tene il faut mbeni nouvel ordre centrafricain asi, de manière que e yeke fier na nationalité ti e, e yeke fier na kodro ti e, que e mu mbeni quartier titene quartier so aza gi ngombe na ya ni titene asara gi kua ti mbana ape. 5 kilo ayeke na ngombe ahon Boy-Rabe ape. 5 kilo ayeke na ngombe ahon Combattant ape. 5 kilo ayeke na ngombe ahon Kasaï ape. Azo so kue ayeke na ngombe awe. Mais si zo oko oko alondo atene bon, allez, ni sara groupe armé ti ni na ya ti quartier gi kpa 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 kpa. Fade zo alondo ge ti gue ti voyer na 5 kilo kâ. Fade zo ti 5 kilo alondo ti ga ti voyer na Boy-Rabe ge. Ape, ape. Faute ni ayeke ti e tout. Ni laa mbi tene, nous avons détruit ce pays. E buba kodro ni mingi. Hein? Il faut e kiri e ma tere. E ma tere tongaso na 1er janvier. A-ita ti amusulman so ayeke uru, ala ga na Boy-Rabe. E na ala e dodo ngbii, e londo e gue na ala kâ na 5 kilo. E dodo ngbii, hein? Temps ti Ramadan, e yeke gue ndo ti a-ita ti amusulman, a-Idriss Hissène. Azo, e gue na 5 kilo ndo ti ala kâ. E gue e yeke nyon popoto. Hein? E peut ti gue encore ape. Hein? Mbi londo ti gue 5 kilo so mbi tene, mo hinga ape mbi si na mbeni mauvais moment, apika ngombe mbi wara kuâ. Hein? A-ita ti mbi a-Idriss na azo so, gango na Boy-Rabe ayeke ngangu ndali ti nyen? Ndali ti nyen? Donc il faut mbeni fini ordre centrafricain, titene e za ambeni azo alondo na kodro ti ala, na ya ti sioni mentalité ti ala, ti zembe na ti ngombe, ti ga titene abuba kodro ti mbi na mo ape. Parce que mbi yeke chrétien, mo yeke musulman, mais e na mo e yeke centrafricain. Pourquoi e yeke protéger azo so alondo na mbeni ndo nde aga titene abi kpale na milieu ti e? So laa ayeke lege ni ape. Mais comme mbi ga président ni ape so, e peut titene e sara base militaire ni ape.